Ана къарнашым, энди джыргъа уста болгъанынгы билеме. Энди эшитгенме таурухлагъа, сабийлеге бир таурух айт. Бир-эки таурух. Эртде заманда бир джашчыкъ сыбызгъысы бла согъа, къызыл ёгюзчюгю бла джер сюре тургъанлай. Сора джер сюрюб бошаб, сыртындан джатыб былай, ёгюзю да отлай, терек тюбюнде былай, сыбызгъысы бла согъуб ойнай тургъанлай. Чыпчыкъла, немеле, джаныуарла къачыб баргъанын кёргенди. Тоба-асто, была бары да кимден къачыб баралла деб къараса, бир мазаллы эмеген къараб, джашчыкъны кёргенди да, бир таудан бир таугъа чынгаб келе турады. Ой, ой, ой. Сора андан, бир суу ичейим да келейим, дейди да, шупшурукъдан, сууданча. Сора къачады. Къачыб бара тургъанлай, бир терек: «Къайры бараса къачыб?» – дейди. Да былай, былай. Ма былай джанбаш болады да, муну кюбюрю ачылады, «Кюбюрню ичинден тёрт ташны ал», – дейди. Тута тебресе, аллына атарса, дегенди. Сора былай джетиб тута тебрегенлей, ташны атса, сора таула болалла, бир таудан бир таугъа чынгайды эмеген. Бошалалла таула. Сора дагъыда экинчи тута тебрегенлей, былай атады да, суу тенгиз болады. Тенгиз толкъун урады да, артына атады, дагъыда эмеген хорлаб джюзюб, сора ётеди да. Сора ючюнчюню атханлай, сетка болады. Былай ёрлеб, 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 ёрлеб бошалады, башы бла чынгаб тюшеди. Тёртюнчюню атханлай, сора тёгереги от болады да, къалайгъа чыгъаргъа билмей, къатында бир терекни тартыб алыб, аны башы бла чынгаб тюшеди да. Сора ма была бир мийик шупшурукъгъа джетгенлей, ёгюзню башында, къызыл ёгюзню башындан сермеб къолуна алады да, Кинг-Конг балачыкъны алгъанча. Сора ёгюз да кетеди да, тюбюнде, шупшурукъну тюбюнде кёмеуюлге тюшеди, шоп дейди да. Сора джылайды: «Отпусти меня». «Молчи», – деб, былай сальто айландырыб, былай ата ойнай барады. «Ма, кюн ортагъа ашарыкъ алыб келгенме», – дейди да, баласына ары атады да, «Гёзеннге ары джый», – дейди да. Сора джукълайды хурулдаб да. Сора баласы эмегенни аягъыны тюбюнден чыгъалмагъанды да, тыпырдайды, чыгъалмайды. Сора бир тырнауун алады да, къарнын къашыйды баласы. Сора андан джылайды неме, бу джашчыкъ. Сора неме дейди, сорока келеди. «Нек джылайса?» Чакъынджик, чакъынджик. Белобока. Чакъынджик. «Ма анда къачхан джерими, терек тюбюнде сыбызгъымы къоюб къачханма». Шо болду да кёб. А сорокала уа джылтырауукъну бек сюелле да ала. Алады да келеди. Алыб келсе, сызгъырыб тебрейди. Ёгюзчюк сора эшитиб келеди чабыб. Келсе, эмегенни воротасы кючлю, эменден. Урады, чачалмайды, сора бир мюйюзю сынады. Сора бир мюйюзю сыннганлай, къалай этерге билмейди. Сора бир джылан чыгъады. «Не болгъанды?» Былай-былай, джылайды, дейди. Сора «Бууунунгу тут», – дейди. «Бууунунгу урсам, сен ёллюксе». А, неме эди, ёгюзню сыннган мюйюзюне урады да, мюйюз чыгъады. Сора ёгюзчюк ёледи да къалады. Сора: «Бууунунгу тут, ёгюзюнг сау болуб, сен ёллюксе». Сора андан «Тутмайма», – дейди да джашчыкъ. Башын былай этеди да джылан, «Уф», – дейди да, ташны башында гокка ханс чыгъады. «Аны ийисгет да». «Къалай ийисгетирикме?» «Чакъынджикге тиле да, сени къолунга тюз терезени...» Чачханды воротаны, чачханлыкъгъа мюйюзю сыныб. Сора «Ары узун, сабындан тут да, ийисгет», – дейди. Ийисгетеди да, ёрге къобуб чыгъады. Сора андан немени башындан чынгаб тюшалмайды мийикден, ёгюзню юсюне тюшеди. Сора тёгерегине от тыгъады да, къалай эсе да, дуппурдан къараб турады. Сора бир заманда эмегенни баласы кюеди, бу тыпырдаб ёрге къобса, чыгъалмайды тышына. Уа, ёрге чынгаб урады да, юйюн чачалмайды. Уа, ызына барыб, терезеден, уллу терезеден чынгаб чыгъады, джаныб, гур, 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 гур деб, уллу къаядан тюшюб кетиб къалады. Джашчыкъ хорлаб къояды эмегенни, биягъынлай сызгъыра, сора ма былай сюреди да, сау-саламат къалады да кетеди, сабийле. Онг тобукъдан аталмадым, сол тобукъдан атаргъа кюрешдим. Сау бол. Аны кёрмегенибиз кибик, Аллах берликди, ауруу, талау кёрмей къалайыкъ, сабийле. Амин, Аллах.